Lawi rwode me Acoli, Rwot Ker Kwaro Acoli, David Onen Acana, otuno oko tuŋ a won nyaci me Laŋo, Yocam Odur Ebii, ame tye i Teboke, Apac District, i limo me owote. En okobo ni limo man tye pi wat aber ame tye i akina en karacel kede won nyaci me Laŋo, Yocam Odur Ebii, kede wat aber ame tye i akina Laŋo kede Acoli. Kit acalo gin, en kede Yocam Odur Ebii itio gini tic atek me neno ni Laŋo kede Acoli onotte. Kuc ame nwoŋo oballe tuŋ malo-ni otemo poko i akina Laŋo kede Acoli, ento gin oyelle me noto rok aryo-ni oko. Lwak me Laŋo ojoli, ojoli kede yomcuny. Nyiŋa obedo Dennis Ongora. Man obedo Laŋo News Channel, channel ame pwod oyabere nyen tutwal, ento kede gupu adit i miyo ŋec i kom jami ame tye atimere i twak piny apapat. Won nyaci Yocam Odur Ebii odonyo i ode kede yomcuny adit tutwal. Tye kede yomcuny adit tutwal me neno jo tye i dyekal mere, kede awottere ame en maro atek tutwal, Rwot David Onen Acana, Rwot Ker Kwaro Acoli. En oneno adit man ene, obedo kede yomcuny adit atek tutwal. Jo-ni nen calo omarre gini, nen calo wat aber i akina jo aryo-ni atek tutwal. Rwot Acana i cawa ame tye alok obedo poyo kit ame obedo yelle gini kede Yocam Odur Ebii me noto Laŋo kede Acoli. En daŋ obedo kwayo Laŋo me notte. Won nyaci me Laŋo Yocam Odur Ebii oneno yomcuny ame jo tye kede i kome, omiye yoko myel anok, apwod pe obedo piny. Oyomo yi Acana tutwal. Ya, Rwot Acana otito ni en emaro dok eworo won nyaci Yocam Odur Ebii tutwal pi ŋeccere ame olagoro kede mwaka mere abup, omio etere acalo pappere. Laŋo anthem kede Acoli anthem. I kan doŋ yika bino cakere atir atir, kun ocake kede lego, man daŋ owot i wero obar me Laŋo karacel kede Acoli, nyo anthems. Lao anthem. Ŋut Obaŋa gwokkewa me Laŋo, kede atelawa won nyaci, me wek en tel ken mewa kede kuc i te kwon me Laŋo amuka. Owitoŋ kede rwode ducu, nyuto botwa tekwarowa, me wek lwak me Laŋo ducu notte karacel, ker me Laŋo bino cuŋ atek. Onotte wan ducu karacel, kun mar atye i Nyaciwa keme daŋ obino cuŋ atek. Obaŋa gwok lawi Rwode, kore kom tic mere. Imi gum ke kuc i gaŋ kale, ake me acoli. Wale gi Rwot madit, pi lawi Rwodiwa, ikore, itire, pi tin mere pi acoli. Man gire pe abedo ginnoro adit tutwal, omio daŋ wan pe olwoŋo jo apol tutwal, pien wan oŋeo ni man obedo gin a Lamon lwoŋo ni private visit. Doŋ jo moro aryo adek kodi dek gire bedo tye, ka welo adit obedo tye, en daŋ gin tye neno gino. Doŋ i mar adwoŋ, i woro adwoŋ, wan ojoli, otammi doŋ yin doŋ imot awotti adwoŋ me Laŋo. Mono wot a won nyaci, Anthony Olobo, tye ajolo Rwot Ker Kwaro Acoli me moto won nyaci me Laŋo. Apwoyo. Oreme. Apwoyo neni. Itye maber. Apwoyo tutwal. Eya. Ber, ber. Eyo. Apwoyo. I yoŋe moto won nyaci Odur Ebii, Rwot Acana obino yoko lokoro anonok. An kit ma in itito kwede, pi kare malac an abedo ki tam me limo won nyaci. Tam me limone-ni obino pien pi kare mapol wan obedo ka tiyo tic mukene mapol ki ladit won nyaci. Tutwalle i kare ma onoŋo piny rac mada, ma onoŋo kuc pe kumalo me Uganda kany. Ma i kine lok me kuc ma peke-ni, onoŋo myero obal ber bedo i kin Acoli ki Laŋo, ma ka wiwu po i kare ma kibino kineko dano i Barlonyo, an abicoyo waraga bot Won Nyaci ni kit ma peko otimme-ni, omyero an abin ki lwak me Acoli wek wabed piny, wek peko ma tye ka timme, ma jo me i lum gitye ka timone-ni, pe onen calo peko ma tye i kin Acoli ki Laŋo, ento wanen calo peko pa jo mukene ma wigi tye ka timone ki tyen lok ma gin aye giŋeyo, ento pe lok mamwa. Ka wiwu po, lokke enoni manok omyero obedo marac, ento wapwoyo Lacwec ni lok obedo maber. I ŋeye an abino, wabedo Lira, ma wabedo i kacokke, ma waniaŋ iye jami ma tye ka timme mapol, ma lubbe ki lok me lweny ma tye-ni. Ma i nino enoni i agikkine, ma wan obedo i Laŋo ka i nino aryo adek-ki, waa ma wan ducu weŋ onwoŋo watye ki niaŋ ni omyero lweny ma noŋo jo me i lum gitye ka lwenyone-ni pe okel apokapoka mo i kinwa kacel ki Laŋo. Ento omyero wan oti kacel me nenone ni wajuko peko ma tye-ni enoni. Ci ada oweko ka abino tin, abino bene ka pwoyo ladit-ti eni pi bedo ki tekcwiny, dok ki me ribbe kwedwa, me nenone ni kuc odwogo i kumalo me Uganda. Awaco man pien ni awoto ki en, awoto ki Rwot me Teso, awoto ki Rwot me Madi, awoto ki Lawaŋ Rwot me Bunyoro, awoto ki rwodi mukene ma gitye malo kumalo me Uganda kany, ma wacito i lum, wacito i Juba, wacito wa Nabanga, wacito wa Rikwamba. Dok kare ki kare ka onwoŋo jami tye, kacokke mogo ma wabedo ka timone matino tino obedo tye. Wia po, lok mukene ma wan omoko, wabedo i Lira Hotel, ma waketo ciŋwa bene ni wabimedde me nenone ni kuc odwogo. Ci doŋ kombeddi ka kuc tye, an aŋeyo macalo en Won Nyaci obedo bene ka tiyo tic mukene mapol me ribo Laŋi ki me nenone ni alokaloka ki doŋo lobo maber obedo tye i Laŋo. Ki tuŋ bota, aneno en macalo Won Nyaci, ento aneno en bene macalo dit, macalo wora, macalo dano madit, ma maro madit. Ŋec ki ryeko ki kwiri ma en tye kwede, pol kare anongo ni myero an anoŋ macalo dano madit. Ma aŋeyo ni kombeddi ma an atye-ni, lok mogo ma en oloko yam, lok ma wanywako kwede, ryeko ma en omina tye, ma weko an acuŋ matek kombeddi-ni eni. Aŋeyo mukene oa ki bote. Aŋeyo bene ni en bene owok i jami mukene mapol, macalo two tutwalle ma obedo ka yelone kare ki kare. Ci doŋ pe abedo ki kare me neno en, me limo en. I kare mukato aŋec, mego madit bene kwone orweny, kadi bed acwalo dano ma obino ocuŋ me ka waŋwa. Ento anongo ni ka in imaro lawoti, ka in igeno lawoti, ka in itamo ni lawoti ocuŋ i komi, ka tye maber onyo marac, omyero olo pe obed ki lok dog keken, ento io me nyuto gen ki mar-ni enoni in ki komi. Oweko an tin abino ka limo ladit-ti eni, wek anen en ki waŋa, amote kit acalo amote-ni, pien ni anongo ni enoni onongo tye macalo banya i kwona, ni ka pe atimo eno, ci pe bibedo maber. Mwakane doŋ tye ocito, goro me kom doŋ tye, ma meno yo mere ma Lubanga omio ki wan dano ducu ni wabed kit eno. Ci oweko kicel kiryo ma an abedo ka rwatte ki ludito ma en cwalogi i kacokke, ka apenyo, awaco, "Myero ao anen, myero ao anen." Ci binona tin kany, abino mere me lim, me neno, ki me motone keken. Aŋeyo ni lok mukene tye i Laŋo kany, lok madongo. Ento atye ki gen ni wun Laŋi wutye ki yo me cobone, ma aŋeyo ni bene wutyeko woto maber. Lakit lok akit eno, i Acholi bene tye, ci ginne doŋ mito bino calo jok kumalo me Uganda, dok i kit me tekwaro. Ci atamo ni jami nene ducu ka kibedo piny mot, ci kiloko, ci kityeko oko i yo maber. Pien gin ma pire tek en aye kakawa dit loyo wan ducu. Ci omyero wan ducu weng walor piny me nenone ni pe watimo jami ma doki leyo wi kaka dok tutwal doki. Ci ki lok man, an apwoyo wun me jolle. Cwinya yom ni tin ao an i koma. Ka koni adok, aŋeyo ni aculo banya me wat ma onongo tye ka rem. Won Nyaci Yocam Odur Ebii obin otitti Rwot Acana ni en doŋ etye nwoŋo alokaloka i kome, ame doŋ etye i gupu ame romo medde karacel kede tic. Ento daŋ obedo kobbi awottere, Rwot Acana, pekki ame en etye kede, tutwalle wok pekki me laro tela mere ame jo tye alaro kede tubere rucurucu kede amone, notte anok ame tye i akina tela me tekwaro me Laŋo, ame en otito ni pe yomo iye atwal-li. En obino kobbi Rwot Acana ni, en doŋ etye kuro ka ŋol ame aya i nyim okiko, kede lok ame President me Uganda, Yoweri Kaguta Museveni akobbe. En a doŋ mie en doŋ ete timo ŋo ame akato i kot onyo i bot President. Ka okobbe ni pwod imedde bedo i kom mere, pwod daŋ nwoŋo imedde. Ka okobbe ni iya oko, nwoŋo daŋ doŋ iya oko. Mano en gin a en obedo titti Rwot Acana. Eno, koŋ owiny lok a Won Nyaci, Yosam Odur Ebii. Nwoŋo pe ada, ento anwoŋo amito ni iniaŋ ŋo ame tye i cunya, ŋo ame tye pi Laŋo, ŋo ame tye pi Uganda. Man omio pe an akobo kop apol kit a jo obedo kobo kede. Welo-ni owinyo ŋo ame tye atimere i Laŋo. En obedo ni, ominna. Doŋ bino mere ni, te winyo naŋ i koma dok lit, awoto i dakatal. En awoto i dakatal, twona ni pe rwagi. Koŋ doŋ ibin, ibin inena, iwiny ŋo ame tye i cunya. Doŋ kakan, oki pe atwero kobo kop okene atye i Laŋo. Ber wun doŋ imio iwiny wunu. Gin ame tye i Laŋo kan, tye abeco, tye areco. Man omio an atye mito acwalo koppa ni, bot President me Uganda, lutu jo owoto bote, lwak aryo, en owoto ni, mogo doŋ owoto i dini, mogo doŋ owoto i tekwaro ame apat bot President. President ca wie daŋ ryek a pe twere, odok i gec koŋ ka macek. Ci aneno adwoŋ tye i kinwu, doko wek ikobbe wunu adwoŋ ca bin. En bin titta ŋo ame tye awaŋo yie, ŋo ame wun yiwu waŋ i kome. Kop ca te tuno naka bota, ni adwoŋ amitti ni ka iwoti. Ceŋ ame adwoŋ alwoŋa ni awoti ni, ominna atidi i ŋea te to oko. Ate bedo i para ni ŋo, awoti ya nyo atim niŋniŋ? Ate kobo ni, "Aa, twara twara doŋ man oto oko." Ate miyo jona me atekere me i ot, an iyika wunu en a dano ni oto-ni. Gin a myero agwokwu kede, wun Raoba, an daŋ ate cwalo omera pi ominna. Ate wot. Laŋo me wun ame kodi wun-ni, kaka wot me onyuto ŋo awaŋo yigi i koma, pe ote kobo. Omito ka loc. Adwoŋ ca te neno bishops i Laŋo kan daŋ te wot. Mito winyo niaŋ ateni, jo tye tuŋ kene. Adwoŋ ca te nwoŋo ni Laŋo kara opokere oko, odok i dini me tekwarogi. Adwoŋ woto konyere, dwogo tamo ni gwok nyo oyiko kopgi, nyuto worogi, woro te bedo pe. Loko doko gin apat. Odoŋe ame oya i district i Laŋo kan ame tye ceggi i Kecwira. Daŋ obedo tye awinyo. Doŋ ate cokere, jona i office, jona te winyo dwona, ame te ŋwia i kop coc acek, pe aŋol jami apol. An ikobo kom kop kit ame atye doŋ odoko tek-ki. A jo-ni tino rik, dwe me adek, an doŋ abed pe. Kare okene rik oduko en aneka, onyo yat ame aketo aketa i koma, en aneka. Ento Obaŋa te timo ber. Opic doŋ te bedo gin ame obwot tyegere oko. Jo i opicna tye atic. An rik kono ikobo tero kop doŋ i gavumenti ni en pwod tye atic. Jo-ni daŋ te tero koppa ni, "Adwoŋ ame wun iketo dano i kome, i kome ni, pwod tye atic do. Gin a en amito tiyo en ene." Ate ryeyo da duc. An akobo ni gin ame pire tek, amito koŋ kuc myero obed i Laŋo. Kuc myero obed i Uganda. Odoŋ me Onyoro kede me Baganda, jo ocwalo kop bota. Gin imito neno kan ame rik ogwoko kwarogi iye. Jo ca mito mako ŋo dyere kedwa i Laŋo. Pien Laŋo bino bedo kede kuc. Gin daŋ en mito bedo kuc. Daŋ amito ni jo ducu notte. Mano onwoŋo tye i Obaŋa. Adwoŋ, kit a in ibino kede ni, pe akwanni gini pol ducu. Jo ame obino ni gin owinyo ni in ibino bota. Wan onwoŋo otwero kobo kopwa me i muŋ. Wan kedi keken amanno te tum. Ento jo doŋ tye, kare okene in pe itwero ŋeyo ŋo ame tye i Laŋo. Doŋ gin okobo kop apol ame tye i Laŋo. Ento dano ni ako, amio iyergi, onwoŋo gin doŋ oketo ada adwoŋ oko, ame Laŋo i ker. Akakara an, akaka gavumenti. An ite amanno oko doŋ wun daŋ, nyuto ba kannaler wun itinona. Ni gavumenti tye komi, komi. Ate yero atin ba man obino ni, an ibed wunu yero ayo ame aromo ŋeyo kop me tekwaro. Aŋot oyero jo abic. Jo-ni nen ocuŋo, gin jo an doŋ onwoŋo acwala kakara me wun neno. Ka Laŋi tye amito ni an abed koŋ i tic, emito ni tekwaro obed i tic. Pollere wok jo-ni onwoŋo akwero kop me tekwaro oko. Doŋ an ate neno ni, adwoŋ, ka tekwaro oto i waŋa ni, berre tye ka kwene i Laŋo? En omio akobbi ni ka awot i kuca kun aweko to paco bot Museveni. Kop otuno bote. Doŋ jo-ni daŋ doŋ onyuttigi ni Laŋo tye gire i tekwaro. En abedo ni atye akuro adwogi me niaŋ ame adwoŋ ca okobo kede, kede gin ame gin tye ayelle kede ni, ateni, en daŋ ecwao. Kop doŋ aya i kakare ame doŋ pido doŋ tye iye. An doŋ akuro pido. En omio akobo ni adwoŋ, yin giri ibino me nena i koma ka nen. Yin daŋ itye ikuro. Jo atekere ducu i Uganda ame odoŋ ŋat acel eni tye akuro. Ker me lobo Laŋo ato doŋ oko ya, nyo pwod awot awota anyim? Jo ca daŋ tye oyikere me cono waraga bot president. Gin mito tero kokogi. Kono gin-ni en tye atimere i kabedo okene daŋ. Loc me tekwaro, omaa amaa tetek. Oketo pati iye. Oketo dini daŋ i dog koniwa. Adwoŋ, yin bicop, konywa. Ya jo tye i yo kopgi, ka gin pwonyo kede lwak. Doŋ adwoŋ bino ni, tucel ba jo ca odoŋ ca. Jo ca daŋ abino, ka owinyo doŋ kop ame otumo i bot aŋol kop, Gin te bino karacel i dog adwoŋ-ŋi daŋ. En eneno. Mano doŋ amio ate abino kwano kop i yie aduc. Me coko Lango. Ento ba man pe ru atwom okobo ginnoro apat. Pien jo-na ame an awoto kede bot president, owoto onyuto kwiya piny keken bot president. Pe onyuto woro. Acecekere me akobbiwu, atin ame akobo ni en de emito bedo kakara, emito bedo kaka president. Pappere obino kelo monnere aryo. Ka ikobo ni an atye i koma lit, yin ibedo acalo ominna man. Iti i tic i kom Lango. An aŋeo ni ato oko. Akwayi ni kadi niŋo, gwok atuŋa kadi ato, an atye i mon aryo, itino tye. Ento man en ineno ni, omio kong aryemo cege. Pe aŋeo ka abino winyo koppi. En lon ame dok amio abedo amonena ni. Kit a nwoŋo maro tutwal, en daŋ mara tutwal. An rik akobo ni kopporo pe. An apwoyo me yin jalo tuŋi, kun itye kede tekere-ni, ite miya twer me gwoko paco tuŋi. Aye. Ento akobo ata curo ni man en a yin pe ineno abero. Kop akobo ni yie pe yom iye. Atin ni pe aŋeo ka abino winyo koppi. Atin te bino lokere daŋ ateteni. Te miyo abedo amone mere. President ame loo Uganda, luro loo tekwaro daŋ ojuko, pe oye winyo. Doŋ gin ame akobo ni ka rik an abino tero me te atata, nwoŋo rac. Ento atero dini dini, atero kit ame Obaŋa mito kede. Gam agwoke gire daŋ pe akobo nyiŋe. Co en ikome tye yelle pira pe twere. Atin ame an mega, ame obedo doŋ ominnere, omako oko, tero i pido, noni, ya malo. Pido odoko mwaka 3, 4, pe oŋolo. Aneno ni gin aŋo ame amio atin ca dok adago omego mere. Acwalo omego mere, amegogi owoto bot adwoŋ ca, omingi ca. Owot bako doge ni, "Kwany ba ominni oko i dye can ca. Wan ducu tye kedi, ema adwoŋ miti ni iwot bote." Pe oparo. En i baŋ ŋat jo moro te kobbe ni, "Iwoti." Te cwalo jo aryo ame gibino kobba ni, "Loca doŋ okoni ebino." Mano i dwe me 8. Ate bedo paco kan me yiko jami duc. Pien aŋeo kong doŋ, atinona doŋ adwogo paco. Pe ote bino atwal. Cege oryemo oko. Dako ca te kobo ni, "Kadi niŋo, adwoŋ ca rik omia twer ni en agwokwa wan duc, ka an awot iye." Omo tottere, te bino bota kan. Aneko dyel. Ate kop atin, ate kop i jo ca, ate kobo ni, "Wun ka iŋo wun ba, in ikobo ni ya iwot oko? Pien to gire ni doŋ odoko i baŋi oko, cwari." Pe itim amannono. Imat, in ikobo leb Laŋo arac ni twara twara ni wun itye wunu caro i boma, wun iŋeri, wek kop obedi. Pe itim gin me miŋo, me kwiya piny. Lub gin ame Obaŋa mito, oneko cwari. Gwok tuŋi. Wek nwari gwok, gwok itino mere. Gin itimo wunu nwoŋo eno, abalo wi otino oko. Bucen a yin imiyo wunu otinone. Adwoŋ ate doŋ tiyo tic atek, ate dwoko dako ca. Daŋ dako to tye atye agwoko otino magi. Dako mere-nu daŋ en obino ye miya an me wot kede loko America, awoto kede London, me wot konya i kom jo a tye kuca, odwog paco doŋ. Jo aryo owoto me lworo, piny doŋ kwe okwe oko. Doŋ onwoŋo agwoko paco ca acalo mera, ento tin te lokke dok i baŋe. Doŋ adwoŋ, pe akobo kop apol. Akuro nino ame ŋo, aŋolo kede kop, ate cwalo kop i botwu wun jo me tekwaro, Kings, ni an doŋ aweko tic. Ate neno atin ame en onwoŋo atamo ni romo gwoko jo. Ate kobo ni, "Yin iwot igwoko iye." Te nwoŋo nyone pere pe ru abedo adwoŋ kom me tekwaro. An en ame abedo iye. Yes. Waŋ ame kop oya i bot aŋol kop. Waŋ ame kop oya i bot president. Ni odur doŋ iya, co ka omia mwaka acel, ka omia dwete 3, an doŋ ate lwoŋowu, ate cwalo kop botwu i Laŋo, ni an doŋ amito weko tic, aweko ciŋ ŋadi. Ento ka atworo atwora ata, mano akwero oko. Yes. Pien aye akobo ni aket jo me konya i tic, jo okwero oko. Prime Minister na nwoŋo aketo, jo pe amito. Jo an ayero me tic, jo pe amito. Lonnaca me lwor Uganda alutu, kede ŋat a ŋolo kop, en ame atio jami duc, an ate lubo. Ka okobo ni yin doŋ gik oko i nino dwe rom man, an te eno. Ento ka okobo ni yin koŋ ibol kwira, bol wun yo kwir, akuro. Amen. Ate bino miyowu ŋeyo. Amen. Pe ni nino dwe 2, kanya adi, mano apeye. Iwinyo wunu? Naŋa adwoŋ en obino kede kop aryo-ne keken. Owinyo kop a Laŋo, doŋ akuro i doge doke. Odok ya, koni akoma ni jo aneno. Koma ni dwa dok cen. Amen. En koma doŋ pe tye arac. Rom ma doŋ tic. Doŋ dwa tic. Amen. Odoŋ ame ikelo wunu adwoŋ. Apwoyo wun tutwal me bedo wunu i Acholi. Apwoyo tutwal me gwoko Acholi. En pe twero tic kene. Wun lwak en ame iromo gwoko ba mega ni akobo ni. Pien iwinyo wunu kop, ba aworo me jo moro arito, otino moro omato koŋo, toko yero kop i kome, ibino ibedo wunu piny, iryem wunu kop atamo. Man doŋ en aye ayona, ayona adwoŋ me Acholi. Doŋ omio apwoyo, apwoyowu me bino me kela wella ni, kara en okene jo okene ame tye no. Apwoyo wunu me bino daŋ winyo kop. Apwoyo wunu me neno kit ame wan onotte kede oko. Kit a en obino kede ni, Kings, wan olwoŋere ni Kings, a tye i Uganda, abino i Laŋo karacel kede aditi. Me winyo kop ame tye i Laŋo, me neno ŋo ame nigi tye i Laŋo, wek Laŋo kwe. Laŋo man doŋ tye opopoko atata. Kuc pe. Omio Obaŋa daŋ tye aŋo? To tye ata. Pe jo aŋeyo. Man mio jo a bino me kwayo Obaŋa doŋ lok cunye. Mi Laŋo bed i kuc. Amen. Adwoŋ ŋata na didik, egwoŋo gwoŋ a tye me gwoŋ anaka agwoŋo boro ca. Ni an amito kuc, amito yot kom, ama Obaŋa tim jo kica. Wek to nino ame tye ayelo jo ducu kabedo ducu, dwok cunyi cen. Ya mito kuc, mito yot kom, kede nywal. Awitong me Inomo Fredrick Ogwal Oyee okwao Rwot Acana me woto lwak me Acholi me cako puro kokoa i tute me ryemo can i Acholi karacel kede Lango. En otito ni kokoa dongo aber tutwal i Lango, Acholi kede Teso, ame en otito ni ka rok magi omako puro kokoa bino konyo i ryemo can. Abedo awitong me atekere i Lango kan ame olwongo ni Inomo. Inomo obedo atekere adwong, wel jo iye dang dwong. Gin a jo ngeowa kede en ni i Lango kan naka i Acholi obedo ni wan orwa jo. Ba man kono ni ibed dang tye ni tye ka wila kan ite nwongo ni wot tye amito dok atek. An kono ya dang ate rwayi oko. Ni ginnoro atitidi keken ka atye amito kobo apap, en amito idok kede paco ka dong idok. An en wowota, an abedo wot kede oko ni omia studying weather pattern me turwa ni, ate nwongo ni gin ame romo dongo i Acholi kede i Lango kede part of Teso, obedo perennial crop ame olwongo ni kokoa. Ame akadi wan opito wunu jami okene, which are ngonygi ngo gini ene, apap an amito akwai ni encouraging jo me tye i teri ni opit wunu kokoa. Kokoa obedo koti ame kwanyo can. An atio tutu West Africa kuca, anwongo ni lonyo tye i kokoa, pien obedo gin ame ka yin ipito, i yonge mwaka aryo i nucu, ite bedo pwono apwona for the next 70 to 80 years. Mwaka 70, 80, nwongo itye bedo pwono apwona. I kunu ca gin wegi gin otuko kede ni obedo lazy man's crop. Pien dong ka in dong ipito oko, in dong ibedo abeda relaxing, ite dong bedo pwono. Dang aman an atye lok kede ni i Acholi kuno jo moro me Nwoya, kede jo moro kan okene dang tye, dang gin obino dong oko bota, dang abino apwonyogi oko ngo a gin myero otimi. Dong amitti ka idok, ka Acwec omii cawa, lok kedgi, pien gin ame tye awunowa wunu i tuturwa ni en obedo kop me can. Dang kadi peko a wan otye obeo wunu iye ni en can kom en a kong kelo. Dong ba yin ame ibedo wunu oditewa adongo, ame ingeo kit ame myero igwok wunu kede jowu, dang ikwanyo wunu can i cing jo, amito tio wunu karacel. Ka Obanga pwod omiowa kwo, wek omi jowa bed kede ginnoro ame gin dang omako, me mio kwogi bedo ayot. Ka cengoro inwongo ni tye aber tung boti, iromo dang lwonga. An ate bino coko jo moro, en rwode ni okene ni, te bedo lok kedgi, ote lok kom iye aber. Pollere wok diki maca, pien en kokoa ka ipito myero ipit i kare me kot, kot acakere ni tutu en end of March gi beginning of April. Ento nwongo dong ka ngattoro ame tye amito cako puro oko i kare-no, en cawa me yiko poto dong en. Myero yik oko, te kunyo buge oko, te neno kit a yen, pien en kokoa mito kan angengec ka pwod adongo adonga. Omio i cawa okene wan pe otimo wunu aber en-no. Ento ka kom i studying kop me weather, kop me rainfall pattern, kop me ngo, kom area wa ni en obedo area me puro kokoa. An atamo ni akob gira an anonok kitti, pien Obanga en omio okelo te bino rwatte tin, cunya onwongo tye tutwal ni olok iye, en dang an dong aloko oko, dang dong akobo oko apap. An opwoyo wunu twal omego ame yin ilwoko wunu Rwot adwong me Acholi, medde wunu bino. Wan pollere wok obibedo, yin ingeo wan jo, wan dang obedo i cawa okene i Lira kede kan okene. Ka ibino kunnu ibino imowa wunu dang, pe ibino abina ite bedo dok i ngat a pe tye jo mere kunnu. Imowa wunu, a dang ote bedo wunu, ite ceko wunu lok, ite tamo wunu ngo a tye atimere. Dang te tum oko, wan dang te lwoko wunu, ite dok wunu. Wan dang ka obino kunnu, omomowu dang. Dong wan odwogo gini, nwongo dang olok wunu lok anonok. So an apwoyo tutwal, apwoyo bino limma, apap. Ber. Rwot Acana obedo kwayo pi notte i akina Lango. En otito ni ka Lango okwero notte, gin obino poyo gin adwoggi mere i nge mwakki mogo ame bino anyim. En ocayo atek tutwal tam me tero kop me rucurucu i Lango-ni i nyim okiko. En dang omio tam ni ka dong jo i malo pe tye aye notte, jo i piny en a dong kong cak notte, eka te miyo jo i malo dong notte, kadi dong omito gini nyo pe. Gin ango mukela kany? An abino mere ka limo nene, en olwonga ni omera, ento an alwongo en ni wora. An abino ka limo en, anen kit ma yot kome tye kwede, anen kit ma ber bedone tye kwede. Ci oweko dong inen lok mukene ni dong an aloko. Lok mukene ma dong an abiloko dong obibedo pe. Legana mere, an bene atye i kin jo ma gitye ka lega ni lok ma tye ka timme i Lango marac eni, omyero kinong yo maber wek otum woko. Pien ni Lango tye acel keken, tela me Lango bene omyero obed acel keken. Pokke ata ata en me miti matino tino ni eni, ka kibedo piny kacel, kiromo nongo kit ma jo mukene-ni weng giromo bedo kwede ka tic. Ci legana tye ni lok eni myero otum woko i yo mukene ma pe kelo kukukuku i kin dano. I ceng abic mukato-ni, an alwongo rwodi me kumalo me Uganda, ma ocakke ki Tororo, obino i Teso, Kumam, Lango, Karamoja, Madi, Lugwara, Alur, me bedo piny me neno kit peko ango mono ma tye ka mako lwakwa, ma omyero wan wati iye kacel. Pien ka wabedo ka nene, ci wanongo ni wan rwodi ma wakwanogi ni eni, kerowa pe tye malo tutwal calo rwodi mukene me i Uganda. Dok kit ma kitiyo kwedwa bene cawa mukene pe dok pore tutwal calo pa jo mukene ca-ni. Ci oweko watamo ni ka waketo dwanwa kacel, ci olo biwinye malongo. Kit ma pekowa man tung kumalo me Uganda kany tye bene ma kite cokcokki. Ci ki gum maber, wakatti bene ki jami mabeco ma watamo ni bibedo ber me konyo lwak. Ma i kine wamito wanen kit me loko kwo pa dano. Apwoyo mada ni ladit eni ne nen okatti ki tam maber ni i kin jami mukene ma wan waromo timone, en aye me puro kokoa. Atamo meno tam maber mada, ceng ca koŋ ladit acel bene okelo lok enoni kunu. Wamito ni en jami ma kite eni, en wan okatti kwede bot lwak ma mewa, wek gin gunoŋ kwo manyen ma nongo gin giromo timo jami ma nongo gitwero timone pigi. Gangi acel acel omyero obed ki lonyo mupore, ma nongo gang acel acel twero timo gin ma en mito, culo lutino i gang kwan, neno lok me ot yat, bedo ki odi mabeco, camo cam mabeco, ki timo jami mukene pi kaka ki pi lobo me Uganda ni eni. Ci watamo ni bedowa kacel enoni bikonyone mada me nenone ni dwanwa watiyo kwede kacel, pien peko ni eni makowa ma rom aroma. Dok kit ma Lubanga ocweyo kwede ki lobowa ni eni kine cokcok, dok bene wat bene tye. Wat tye, ka ineno jo ma an akwanogi ni eni, wat moni tye kit ma Lubanga oketo kwede wan kany. Ci omyero wati ki en jami-ni enoni, kerowa ni enoni, me medo kerowa bene ki pa lwak tutwalle. Pien wan myero ka jami mabeco pi lwak omyero wacit wanen, wabin wakel, wati kwede. Ci tic ki lwak, ka ineno apokapoka ki woo ki daa tye i kin dano, kadi in itamo ni iloyo lawoti, myero iŋe ni jami-ni enoni pe biwot maber, pien nongo kin dano pud opokke oko. Ci pire tek ni lutela myero pe gupok kin dano, luloc myero pe gupok kin dano. Dano myero obed acel, wek gigwokgi, gitergi ka ma mitigi tye ka cwalogi iye. Ci pi man, an alego ni lok ma tye i Laŋo kany, lok ma tye i kabedo mukene i Uganda, pien pe tye kabedo acel. Acholi bene wun wuwinyo bedo tye ka temme kumeno. Lok ma kite eni omyero oo kaka mo ma doŋ wabiwacone ni peke matwal, pien meno pe kit me kwo eno. Dok meno pe kit me tela ma onongo myero nongo obedi. Pien tela me tekwaro onongo en aye tela me woro mada mukato kakare, ma onongo kit lok mogo ata ata omyero pe onene iye. Ci ka waneno ki i kaka mukene, inongo ni giumo oko, pe ni lok peke kop, ento giumo oko pe kati ka maleng, pien ni pe pore ki woro me ker ma nongo tye. Ci Won Deo, an aŋeyo ni ki lega ma dano tye ka lego, Laŋo bikwe, in ibibedo ma komi yot, Lubanga bimedi mwaka mupore wek in ibedi, inen kit ma lutino ni Laŋo gin gibibedo kwede, dok kit ma nongo in ibiyubo, kit ma nongo in ibitenyogi kwede. An abino ni, abino macalo latin kit ma nene awaco, ni wek abin aneni, onongo mitina kikome tye nongo ni akel dyaŋ makwo, ka wek in kiŋol in icam i kin kare ni eni, nyo igwok ki wele. Ci kit me kelo dyaŋ makwo oloya oko, kit me tiŋone oyotoyot, mutoka mo ma aromo tiŋone kwede oyotoyot obedo peke. Pien ka onongo nino matin-ni dok awa adi, ci onongo doŋ pe abineni, ma pe cocokke. Ci pi man an awoto ki dyaŋ ma tye i bar ca doŋ, ma koni wan omini. Ci wawoto ki doŋ jami mogo ma wamako ki i yo, kwonnagi mogo doŋ watiŋo ki i dog yo ka mogo doŋ wabino kwede. Ci walego ni in ijol jami mego ni, wek okony in kany. Binona eni, pi an wan i kwidi, man doŋ me acel matin-ni eni, doŋ biyabo yo. Ka anongo ka obino i wia ni omyero abin aneni, in iye wek abin aneni. Kit nino mo keken. Nongo lok mukene ni jo mukene giwoto i tyekone. Lok ma an doŋ aloko me medo i kom lok ma doŋ ineno aloko ni en eno, an alego wun lwak me Laŋo, wubedo kacel, pokke konye peke, wubineno racce i ŋe mwaka mapol. Kombeddi nongo waŋ dano pud oume oko ki miti ki lok mogo matino tino ni. Ento i ŋe mwaka mapol wubineno ni pokkewa ni kare okelo peko mapol i kinwa. Ci alego ni pi oyotoyot, kinoŋ yo, kit awinyo ni lok tye i koti, gin jo me kot gibinenone. Ento nongo myero pe oo kunu. Pien meno lok pa lwak, nongo myero yam pe oo kunu. Ci alego wun Laŋi ni omyero wubed kacel, lok ma tye ka bino ni, ka ma dok iye, tuŋ ka ma dok iye keken, pe omed doŋ pokke mo keken. Okelwu odwokwu doŋ kacen. Wubed ki wic eno ni, ka gwok ki i wie malo, nongo pe romo ribbe maber, wun ki i tere ribbe, ci oneno ma malo ni bene ribbe. Apwoyo wunu matek. Thank you for watching Lango News Channel. Please subscribe for more updates.